আসসালামু আলাইকুম এভরিওয়ান, সকলে কিতা কররা, বালা নি? ঈদ মুবারক। সকলতা ঈদর বড়া ফিটা সকলে বানাইলিছইন নি? আমি তো বানাইলাইছি। আমি আজকে আধা প্যাকেট বড়া বানাইছি, আর ওটা গ্রাউন্ড রাইস দি বানাইছি। আধা প্যাকেট অইবো, আমি বেশি বানাইছি না, থুড়া বানাইছি। তো আর তার মাঝে কিতা কিতা দিছি আমি আপনারারে কই। দেখতা পাররা নি, ছোট ছোট ডাইল ওলাখান, ডাইল দিছি, আদা দিছি, আর পিয়াইজ দিছি পাঁচটা, আদা আধা খান, আর গ্রাউন্ড রাইস। পয়লা গরম করছি পানি, বাদে ডালছি সকলতা, ডালা পরে বাদে ওলাখান অইগেছে। তো আমার ঈদর ফিটা অইগেছে। এখন আমি তেলও দিলাইছি, হকলতা দেখাইরাম আপনারারে কিলাখান অইরো। যে সুন্দর করি, দেখরা নি, যে সুন্দর করি ফুলের, যে নাইস অইছে, খাইতেও মজা অইবো লাগে, যে সফট অইছে। আসলে আমার বড়া কথা আমি নিজে কই না, সকলে আমার বড়া কথা কইন। যারা যারা খাইছইন, আমার ফ্যামিলি এন্ড ফ্রেন্ডস যারা খাইছইন, তারা সবে আমার বড়া কথা তারা কইয়া যাইন যেন মজা অয়। আসলে আমি খুব মজা করি বানাইতে পারি। যদি আপনারা একদিন আইন আমার ঘরো, আমি ইনশাল্লাহ আপনারারে খাওয়াইমু। তো আমার বড়া ফিটা আপনারা কিলা, আসলে আমি হান্দেশ পারি না, এর লাগি হান্দেশ দেখাইরাম না। আর আসলে খুশি মাতি দেই আমার যারা একটু করতে পারে না। তেলর মাঝে আমি থুড়া বাটার দিছি, এখানে তেলর মাঝে থুড়া বাটার দিই, তো বড়া নানি খাইতে অইলে আরো মজা লাগে। তো বেশি মজা করিলাই আমি সকলতা, এর লাগি মজা লাগে করি, তো সকলে বালা খাইন আমার ঘরো খাইতে। তো আমার বড়া বানাইলাই আর আপনারা দেখতে থাকুন। আপনারা বুঝবা না, তেল ইমুলাখান খেনে ফেনা ফেনা লাখান অইছে। আমি কইরাম না নি আপনারারে, বাটার দিছি থুড়া, বাটার দিলে মজা লাগে। অউ সময় ফ্রাইও করমু, অউ সময় আমি চার লগে খাইমু তাওয়ার মাঝে দিয়া, আর এর লাগি একটা মজার কিতা করতে করি আমি এর লাগি এক্সট্রা থুড়া বাটার দিই, তো আরো এক্সট্রা মজা অইলো আর কি ওলাখান। جمع بينكما في خير، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير، جمع بينكما في خير، بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما